Dugachno noc bez śniku. I skoro na ôdwieczerz we telewizyji leci kabaret Drak, śpiywo Gregor Poloczek, a dyć wyszaltruj już tyn telewizor, ty bydziesz rano gniōł, a jŏ musza fyrtać do roboty, słysza głos mojij babeczki. A jeszcze niy tak downo ludzie we cołkij Polsce ciepali sie, iże tyn cołki Tusk koże Polokōm bakać aż do 67 lot. Mojij choćby cepizło lato 67 i jeszcze ze uciechōm pyndaluje sztyjc jednym ciyngiym do roboty. Jŏ tyż bych poszoł, ale kaj, na taki kraj, no taki kraj mōmy terŏzki. Uwierzcie mi, że chca tu być, chca tu żyć, tu kej życie sie zaczyno. Mieliście ludzie tak, iże wlazła wōm do palicy jakŏsik sztrofka, kōnsek śpiywki i niy poradziliście ustać jōm po cichuśku, we myślōnku dudlić. Wyszaltrowołech telewizor, ale śnik niy przilazuje. Dziadzi mie bijōm, zaziyrōm na Abrahama, ale spać niy poradza. Za bajtla mamulka kozali nōm pōńść do prykola już wele siōdmyj po połedniu. Ja, ja, tak wczas my ze bracikiym szli nynać, bo za tym i tatulek, i mamulka mieli czas dlŏ sia, mōgli wyńść na szpacyr, przeńść sie kajsik na szachtach, pōńść na lody do Logiewnik, abo poszpacyrować nad Sublami, na Lidze, teraźnij Dolinie Górnika, a i miało to swoje dobre zajty. Bylichmy ze bracikiym zawdy wyspane we szuli, co sie festelnie naszym rechtorōm zdało. Dwa, trzi, sztyry, piyńć. Cyferki na elektrycznym wekerze, jes już trzi ćwierci na 12. A jŏ, jŏ toch mioł festelnie rŏd niedzielne szpacyry ze tatulkiym i mamulkōm na ta Liga, abo tyż do Doliny Szwajcarskij, kaj terŏzki funguje tyn panaziętkowy Park Ślōnski. Niyskorzij szło sie pokajsik ku dōmowi na ôbiŏd, jŏch dzierżōł tatulka za rynka i szołech paradnie wele niego, byłech herny, asiyłech sie mojim tatulkiym. Szli my tak kejsik we niedziela, ôroz tatulkowi spōmniało sie, co niy mŏ już cygaretōw. „Mosz sam, synek, piyńć złociokōw, pylnij sie no do budki po pakslik szportkōw”, rzyknōł tatulek, a jŏch bōł festelnie rŏd, iże moga sie na cosik mojimu ôjcu przidać. No i pogrzōłech do budki na winklu kole naszych plantōw, a sam ci z nogła niyspodzionie wypolōł zeza krzoka bioły szpic i harnōł ci mie bajsno we lewo szłapa i tak, jak sie pokozoł, tak tyż zarŏzki kajsik sie zapodzioł. No i napoczło sie. Zuchtanie, sznupanie za tym psiokiym, za tym 12 szpricōw we basisko, we sōm nabel. Ôd tego czasu niy cierpia psōw, kożdyj zorty psōw. A śnik niy przilazuje, staro wyrcy, że tyrpia sie i sztyjc jachrōm sie na tym prykolu. Na dworze już wszysko śniegym zasuło, ino niebo mŏ ci takŏ jakŏsik rōżowŏ farba, jak to czynsto bez zima. Kejsik, jak jeszcze ze Kościuszki wywozili szlaka na hołda, to tak blyndowało niebo, terŏzki już huty niy ma, ôstoł ino jedyn walcwerk. To tyż była bez zima i była śmierć. W 1953 roku, jŏch bōł jeszcze szpikol, ale ździebko mało wiela pamiyntōm. Łaziłech do piyrwszyj klasy naszyj siedymnŏstki, kej to sie stało. Stalin umar 5 marca we sztwortek za dziesiyńć dziesiōnto, ale u nŏs ôznojmili to dopiyro przed połedniym we piōntek. My, dziecka, jak zawdy byli ôd rańca we szkole i tak chyba po sztwortyj szulsztōndzie mielichmy sie już rychtować do wylazowaniŏ, kej miasto zwōnka szkolnego ôdezwali sie bucki, syryny, wyli ône dugo i smyntnie, a ôzdyrgotany luft przipōminoł ludziōm fliger alarmy, kere ôznojmiali nadlotowani ruskich fligrōw przi ôstatku wojny. Mōj rechtor Richard Depta podniōs gowa znad dziynnika i kuknōł do ôkna. Na jego fresie zadziwiynie metlało sie ze strachym. Nejskorzij jymu ôdgłos syrenōw przipōminoł ôkrys wojny. Spłoszōne bliwy flotrowali skrzidłami, a jejich niyspokojny lot nad familokōma wzbudzoł w nŏs synkach srogi niypokōj. Zaziyralichmy na sia, zruszali ramiōnōma, szpana zrostała i zmōgło ci jōm jeszcze gwałtowne szarpniyńcie dźwiyrzōw i histeryczny głos sekretorki. Wartko, gibym na plac, wszyjske do ôstatka, tyż i te ze rymōm i przeziōmbniynte. Te, to terŏzki słepiōm cwibelzoft, mruknōł kamrat, kery już trzeci rok zycnōł we piyrwszyj klasie. My wszyjske jednakowoż niy podchycili szpasu, wpatrowali my sie we ta frela, ftoro miała fresa jakigosik sztroszka, stoła w dźwiyrzach, skazowała deszperackim teatralnym gestym na portryt Stalina, kery wisioł nad katyjdrōm. Co sie stało? Spytoł zestrachany rechtor Depta. Jeji rynka skōłczała na ôkamgnik we lufcie, drugōm zasłōniła szauszpilersko ôczy, jynkła ze telim ladungym tragedyje, choby jeji głos wylazowoł direkt ze serca. Zgasła juczynka przyszłości. Na zawdy ôdyńszła ôd nos juczyna narodōw, na zawdy zgasło słōńce postympu ludzkości. Towarzysz Josip Wissarionowicz Stalin ôsirociōł świat i zymknōł go we żałobie. Wszysko to wywołało srogie zadziwiynie nos chopcōw, ktore po lekuśku przeszło we chichranie. Nojpiyw cichuśkie, niyśmiałe, zatym coroz bardzij głośne, aże do wypraskniyńcio żabiego rechotu, kery zagłuszoł wycie syrenōw. Na wekerze pokŏzali sie cyferki jedyn, dwa, trzi, znaczy sie wnet pōł drugij. Inkszy ôbrozek, to tyż była zima, to tyż bōł marzec, to była grubsko tragedyjo, tragedyjo, ô kerej bez 50 lŏt było cicho we cołkij Polsce. To była ta dupno katastrofa na chorzowskij grubie, na naszyj Barbarze Wyzwolynie. 21 marca 54 roku, kole godziny siōdmyj na ôdwieczerz, hajcło sie na ôddziele piyrszym pokładu 501. Podug PRL-owskich sztandardōw wszyjske wtynczŏs informacje były pierōnym i akuratnie zakminiōne. Możebnōm przyczynōm tego srogigo brandu było zapruszynie ôgnia ôd karbitki, co sprawiło zapolynie sie guminiannego bandu transportujōncego fedrōnek. Ôgyń wybuchnōł bezmać po blisku szachty. Świyży luft, kery napływoł z wiechu, podsycoł tyn ôgyń. Na dole robiło wtynczŏs bez 400 chopa. Retli kajsik wele 300. Bez piyrsze sztyry dni akcyje retery wyciōngli na wiyrch bez 50 chopa. Na ôstatnie ze zwłoki ôfiary ôszkliwego brandu znŏdli po 13 dnioszkach. Zarŏzki po wszyskim Gomułkowe cajtōngi podŏwali, iże zginōło ino 45 chopa. Niyskorzij mocka, niyskorzij przyznali, co umrzikōw mogło być i bez 80, a bali 94. Terŏzki naukowce miyniōm, co było ich 103, ale to tak by tak mogło niy być wszysko. Inkszŏ zima, tyż marzec. Byliśmy ze mojim bracikiym u stareckiej Klary. Śleciało wartko, aże do ćmoka i trzeba było sie legnōńć do prykola spać. Tela co, ino wartko szpuchtali my fresy, drapko wleźli my pod starcyno pierzyna ze gorkōm kachlōm pod szłapami. Wele ôsmyj z rańca starka niy kozali nōm deptać do szule i szło zmiarkować, iże naszŏ starka na cosik niy poradzi sie doczkać. Tak ci nōm ślecieli cołkie dwa dni. Na trzeci dziyń, we strzoda, 30 marca 55 roku, ftoś zaklupoł do dźwiyrzy. Starka ôzewrzyli, cosik tam ze kimś pōmrōnceli we antryju, a niyskorzij wartko sie ôdzioli i gibym, ale to pierzynym starka kajsik pogzuła, iże ino było słychać wartke tōmpanie po drzewianych słodach i na ôstatku praskniyńcie dźwiami ôd siyni. Tak kole połednia, kajsik kole połednia, prziszła ci ku nōm do starcynego pōmiyszkaniŏ naszŏ mamulka. Takŏ jakosik zaślimtanŏ, markotnŏ, jeszcze ze płackami w tych jeji modrych ôczach i po czŏrnu. Kozała sie nōm wartko prziłodzioć, pedziała ino, co pōńdymy nazŏd do sia do dōm. I chocia to niy było daleko, ino dwie, trzi ulice, zdało sie, co deptaliśmy, kulwitali sie cołkimi godzinōma. We dźwiyrzach stoła już starka Klara, mamulka pochajała nŏs pieśliwie po gōweckach, po licach i tak jak my stoli bez seblykaniŏ, zakludziōła nŏs do srogij izby. A tam, na pojstrzodku stoła na dwōch zeslach truchła. Niy zarŏzki tyż my spokopiyli, bo byli zaciōngniynte boki i forhangi, iże driny leży nasz tatulek. We paradnym ancugu, ze ryncami poskłŏdanymi na basisku, ze rozenkrancym, ze starzikowym rużańcym pometlanym we palcyskach. Mrowce jakeś ci nōm po gnyku napoczli tyrać. Piyrszy rŏz powōnialiśmy, jak tyż to śmiertka po izbach krajzuje. Tak jakosik niy poradziliśmy zmiarkować, iże naszego tatulka już z nami niy ma. I już niy bydzie. Niy bydzie jego egzortōw, jego graniŏ na cyji lebo na naucie, jego śpiywaniŏ na ôdwieczerz przi kachloku, bōmbōnōw, za kerymi sznupaliśmy mu zawdy po kabzach, szykownych i wicnych szpacyrōw, aże do Logewnik, szwimowaniŏ na sublach na lidzach. Blank tyż niy poradziliśmy sie ze bracikiym jeszcze pochytać, iże naszego faterka już kole nŏs niy bydzie. I bydzie nōm za ôjcōw musiała styknōńć terŏzki ino mamulka. Chca popijać tamte wino, kere mi młodość przipōminŏ. Na wekerze cyferki dwa, trzi, sztyry, je już pōł trzeci, a jo dalszy niy poradzã nynać. Sobota. Moje kamraty, chopcy, chocia już deczko zwiekowane, spichli sie przed połednim i siedli, jak to majōm we zwyku, we szynku u Wilego, ôbsztalowali laga piwa i po sznapsie za tym, coby szynkierka Anetka niy musiała tela fyrtać, sōm kole Albecka, drugo. Paulek, we wtorek mōmy barburka, tuż pewnikiym cosik fundniesz, cosik skuli tego twojego downyjszego fajeru postawisz, prowda? Rzyknōł zawdy przepacity Kuba. Ja, ja, ugodōmy sie na wtorek, to deczko przi tyj barburce szluknymy. Śleciała niydziela, we pyndziałek blank na ôdwieczerz srogi Paul, pynzjōnysta, glingnōł bez mobilniok do Kuby i ôznojmiōł, co sie pierōnym nichersko czuje i zwōni po Waleska. Kaj wejrzysz, familoki i kumple same ino, niy żodne ôbiboki, choć słepiōm, to niy wino. Możno tak za starego pierwyj było, terozki te moje kamraty to niego wina niy słepiōm, bardzij radã majōm gorzołecka abo dobre piwo. We wtorek we barburka, chopcy, stare knakry, spichli sie uzaś we wilusiowym szynku, wlozech i jo tam, ale już cosik wisiało we lufcie. Kuba glingo do lazaretu. Chopy, usmolōnie ze naszym Paulkiym, chyba z tego niy wyjdzie. No i po barburkowym fajerze. Strzoda przed połednim, sznaps, kamraty siedzōm we wilusiowym szynku, kole 12 glingo mobilniok ôd Kuby. Paul we nocy umar, Paul poszoł pod sosiynki. Wartko sie tyn nasz Paulek ôdpioł, rzeknōł Gerard. Było mu dopiyro 75 lot. Uwierzcie, że chca tu być, chca tu żyć, tu kaj życie sie zaczyno. A na mojim wekerze cyferki trzi, sztyry, piyńć, trzi ćwierci na sztworto. Wiycie, wela poradzi zetwać noc, kej cowiek niy poradzi spać, niy poradzi, choby nojbardzij chcioł tak do ôstatka usnōńć. We palicy metlajōm sie, knutlujōm roztomajte myślōnki, przilazujōm do gowy cowiekowi zachy, ô kerych chciołby do ôstatka przepōmnieć. Medikuje tyż drugdy zaś cowiek ô szykownistych cufalach we swojim żywobyciu. Rok 1978, grudziyń, pora dni skorzij wiliji. My ze mojōm Haźbiedkōm powurgli aże na Kuba, zakludzili ci nos do takich chyjli, jaskiniōw Bellamar, Cuevas de Bellamar, poblisku szykownistego Varadero. Pływali my starodownōm kanōm pod ziymiōm, ôglōndali roztomajte podziymne cuda, na tyn przikłod La Fuente del Amor, tako fōntyjna miłości, abo ci gryfno La Galerna Cocorolado, galeryja kokosnusu. Te chyjle wybadōł bez cufal czorny niywolnik ôd takigo istnego, kery sie Manuel Santos Praga mianowoł. Na ôstatku mieli my szykownisto wieczerzo we jednyj srogij jaskini, kaj grali nōm ku tańcowaniu kubanerske muzykanty. Grudziyń. We Polsce ludzie rychtujōm sie już na gody, a sam we tych chyjlach wele 27 gradusōw. Chca popijać tamte wino, kere mi młodość przipōmino, młodość, młode lata, a kej cowiekowi pizło Abrahama, to tyż jeszcze bōł blank młody. Mōj Abraham. To bōł sztwortek, fajerowōłech chyba bez cołki tydziyń, nojprzōd ze kamratami ze werku, ze mojij huty Kościuszko, kaczma Merkury, już ij niy ma, ôbiod, wieczerzo, mocka gorzoły i tańcowanie, za tym fajer ze skamracōnymi rajcami, bōłech w tyn czas piyrszŏ kadyncjŏ rajcōm we Chorzowie, szykowne winszowanie i wieczerzo we chorzowskim kasynie ôficerskim. To jedyny szynk, kaj serwirowali richticzno ślōnsko karminadla. Ja, richticzno, bo ze charynkiym driny. Terŏzki żŏdnŏ kucharyjŏ już tak niy waży, ale tam to poradziyli sprawić. Szlus ze tym fajrowaniym było we wtorek, 15 sierpnia, we świynto Wojska Polskigo. Dlŏ katolików świynto Wniebowziyńciŏ Matki Bożyj, kere my napoczli fajrować kajsi ôd 1992 roka. Ja, byłech młody, abo mi sie tak ino zdało. Na kościele na Józefce pizło sześć. Moja Elza karycy sie już ze prykola, przecańć idzie do roboty, chociŏż je już 67 lŏt starŏ. A jŏ dalszy bydã gniōł we tych skiełtanych chadrach. I już zajś przetrŏwiyłech kolejnõ noc bez śniku. Ojgyn z Pniokōw. Kaj wejrzysz, familoki i kumple same ino, niy żŏdne ôbiboki, choć pijōm, to niy wino. Tu Tu bajtle razym rośli, na placu ôd małego do jednej szkoły poszli, kolega ze kolegą. Uwierzcie, że chcã tu być, chcã tu żyć, tukej życie sie zaczyno. Chcã popijać tamte wino, kere mi młodość przypomino. Uwierzcie, że chcã tu być, chcã tu żyć, tukej życie sie zaczyno. Chcã popijać tamte wino, kere mi młodość przypomino. Tu my na małe putki we fuzbal dziynnie grali. Cegły stoły za słupki, a w ôkiynko my strzelali. Tu my toczyli wojny na hołdzie z przyjezdnymi, a potym my na piwo chodzili razym z nimi. Uwierzcie, że chcã tu być, chcã tu żyć, tukej życie sie zaczyno. Chcã popijać tamte wino, kere mi młodość przypomino. Uwierzcie, że chcã tu być, chcã tu żyć, tukej życie sie zaczyno. Chcã popijać tamte wino, kere mi młodość przypomino. Dziewczyny sie całowały po siyniach ze chłopcami, a nawet sie kochały Ślōnzoczki z gorolami. Jak ino sie ściemniło, to grali my w szukanie, a jak sie nas gobiło, to sie dostało banie. Uwierzcie, że chcã tu być, chcã tu żyć, tukej życie sie zaczyno. Chcã popijać tamte wino, kere mi młodość przypomino. Uwierzcie, że chcã tu być, chcã tu żyć, tukej życie sie zaczyno. Chcã popijać tamte wino, kere mi młodość przypomino. La, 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 la. Popijać tamte wino, kere mi młodość przypomino.